Gol balasan dari Paguyaman All Star tercipta, diciptakan oleh nomor punggung 8. 1 sama. Tidak dikenal. Kalau bukan sekarang, kalau tidak dikenal. Ayo, para pemain aja. Kita ikut 20 jo, dengan hati. Ngomong apa lu? Ayo, pokoknya, Pak. Pergantian pemain Paguyaman All Star, keluar nomor 8, masuk 15. Dimohon tim kesehatan melewati ke lapangan. Nomor satu, nomor sepatu. Pergantian pemain dari Paguyaman All Star, 11 keluar, masuk nomor 20. Barat ngana, barat. Andi, barat ngana. Kemudian untuk Sparadis, nomor 27 masuk, keluar nomor 12. Nomor keluar, masuk 27. Pergantian pemain dari Sparadis, keluar nomor punggung 26, masuk nomor punggung 5. Tercipta untuk Sparadis United, nomor punggung, nomor punggung 69, skor berubah 2-1. Ini malu kayak apa? Waktu 10 menit.